असेंबली तगा मुख्यमंत्री गोंडी भाषा दिनोत्सव बारी कीसेर सेलुरु, मिनिस्टर्स बारी कीसेर सेलुरु, कलेक्टर्स बारी कीसेर सेलुरु, कमिश्नर्स बारी कीसेर सेलुरु गोंडी भाषा दिनोत्सव? नेंडु प्रधानमंत्री कियाना गोंडी भाषा दिनोत्सव, सेंट्रल मिनिस्टर्स कियाना, सेंट्रल ऑफिसर्स गोंडी भाषा दिनोत्सव कियाना, बारी कीसेर सेलुरु? हिंदी भाषा दिनोत्सव कीसेर मंतेर, संस्कृत भाषा दिनोत्सव कीसेर मंतेर, भवादी भाषा दिनोत्सव कीसेर मंतेर। नेंड मंजे मावा गोंडी भाषा दिनोत्सव बारी कीसेर सेलु? मरट पौरुल आयोड़ बतल इद भारत देशम नगा? ओटकु वाटसेर मंताड़ मरि। इद मावा गोंडवाना भूमि आंदु। इद गोंडवाना भूमि तगा ऊर डगुक आतेर। अनि मावा भाषातुन वड़कसेर सेलु, मावा संस्कृतितुन। जय सेवा, जय गोंडवाना। नेंडु गोंडी भाषा दिनोत्सव संदर्भंगा समदीर्के शुभाकांक्षालु। गोंडवाना तगा मनवलीर, गोंडी भाषा वड़कलीर, समदीर्के शुभाकांक्षालु। बारी इत्तेके गोंडी भाषा इनवलु नेंडु समदी भाषा अंतले पड़ाना भाषा आंदु। नेंडु तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, तमिल ई भाषा बवैते मंतंगो अवकुनल गिरे वेल्ले पड़ाना भाषा आंदु। अव भाषांग गिरे गोंडी भाषा तले पुड़ता। तानलासी नेंडु मावा गोंडी भाषा परिरक्षण, नेंडु दादापु 12 मिलियन गोंड्स गोंडी भाषा वड़कंते। नेंडु गोंडी भाषा इनवलु सिंधु हड़प्पा नागरिकता तलतेर मोदलु पंचखंड धरती बदैते ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अंटार्कटिका, आशिया, इव खंडालक बवैते मंतंगो, अव खंडालक नगा मावा गोंडी भाषा ताकसेर मत्ता। गोंडी भाषा इनवलु कोन्नि राज्यालकुनु, मावा राज्यालकुनु परिपालन कीता भाषा गोंडी भाषा। इदु गोंडी भाषा इनवल बसकैते मावा देशालकुन नगा दिसरूरु आगमन कीतेरो, मावा देशालकुनु बसकैते आक्रमण कीतेरो, असके इदु गोंडी भाषा इनवल बतल आता इत्तेके बोरैते परिपालन कीसेर मंतेर इत्तेके तेलुगु वालिरु तेलुगु भाषा तत्तेरु, तानक मोदल उर्दू भाषा मत्ता। उर्दू भाषात मोदलु ब्रिटिश वालिरु इंग्लिश भाषा दोस्तेरु। ईनु मराठा वालिरु मा पोरो दाड़ी कीतेर। मराठा महाराष्ट्र तगा मराठी मीडियम स्कूल्स तत्तेरु, तेलंगाना तगा तेलुगु मीडियम स्कूल्स तत्तेरु। ईनु प्रति स्टेट नगा इदु गोंडी भाषा इनवल बसकैते मावा राज्यालक सोडितंगो, राज्यम नगा बोरैते उत्तेरु, ऊर बदल कीतेर इत्तेके ऊरा मातृभाषातुनु स्टेट नगा इम्प्लीमेंट कीतेर। इदु बतल आता इत्तेके संस्कृत मोदल गोंडी भाषा मत्ता, गोंडी भाषातलु संस्कृत वाता, संस्कृत नलु मल्ला उर्दू भाषा वाता, उर्दू तलु इंग्लिश वाता, हिंदी वाता, इनके नेशनल तगा हिंदी वेल्ले ताकसेर मंता। इदु ऊरा व्यक्तिगतंगा नेंडु मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री बोरैते मंतेरो, ऊर बदल कीसेर मंतेर इत्तेके ऊरा धर्मतुनु, ऊरा भाषातुनु इम्प्लीमेंट कियालासी कीसेर मंतेर। बती मिगता बवैते भाषालक मंतंगो, नेंडु गोंडी भाषा इत्तेके वेल्ले पड़ाना भाषा आंदु। तान बारी इम्प्लीमेंट कीसेर सेलूर इत्तेके, नेंडु इद इम्प्लीमेंट कीतेके ऊरा भाषा इनवलु चरित्र दगा सेलवाक आंता। इत्तेके ऊरा भाषा चरित्र सेल्ले बती मा गोंडी भाषातुन चरित्र मंता। इदु चरित्र बाहरी वातेके बतल आंता इत्तेके अव भाषाना असल अस्तित्वम मन्न इनवलु उंदी वैल्यू कम्मे आंता। तानलासी बदल कीसेर मंतेर इत्तेके प्रस्तुतम मुख्यमंत्रुलक आई, प्रधानमंत्रुलक बदल कीसेर मंतेर इत्तेके हिंदी, इंग्लिशु सेल्ते ऊरा बेंगाली, ओरिस्सा। नेंडु गोंडी भाषा इनवल महाराष्ट्र तगा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, ओडिशा तगा, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला, इदु प्रति राष्ट्रम नगा, अस्साम, बिहार, इदु प्रति राष्ट्रम नगा, उत्तर प्रदेश नगिरे गोंडी भाषा वड़कसेर मंतेर। नेंडु गोंडी भाषा बारी अवसरम मंता इत्तेके, नेंडु गोंडी भाषा राज्यांगम नगा एनिमिदव शेड्यूल तगा मत्तेके नेंडु तेलुगुद बहनु मरटु मावा भाषा गोंडी बती तेलुगुते करिसेर मंतट। मावा भाषा गोंडी बती इंग्लिशने करिसेर मंतट। ते इंग्लिशने इनके यूनिवर्सिटी तगा प्रोफेसर आयवच्चु, तेलुगुते प्रोफेसर आयवच्चु। अने स्कूल्स नगरे टीचर आयवच्चु, लेक्चरर आयवच्चु, बदगिर आयवच्चु। नेंड जापान, फ्रेंच, अव दूसरो देशक ना भाषा, अदु बतिके करिसेर मंतेर। नेंड मावा प्रांतम नगा, गोंडवाना प्रांतम नगा वनरुलक मंता। नेंड सिंगरेणी बोग्गु मंता। नेंड सिंगरेणी बोग्गु तलु कोन्नि वेला कोट्लु मावा आस्तितुन ओसी ऊरु डेवलप आसेर मंतेर। मंजे ऊर अचोर डगुक मायनलीर, ऊरा भाषातुन डेवलप कीसेर मंतेर, मावा वनरुलकुन ओसी, अनि मावा भाषातुन बारी डेवलप कीसेर सेलु? अनि मावा प्रांतालक नगा मेन बेसिक अमेनिटीज़, नेंड स्वतंत्रम वासी 70-80 सालक आसेर मंता। कनीसम रोड, सोंदन लासी रोड सेले। इनके पिरगालम वासेर मंता, इनके ब्रिज जास्ता, ब्रिज रोडकु बतलो कुड़ेर तगा आवन लासी, ऊसां वांता, ऊसां वातेके मरट बेकेन सोंदा परोट। नार नाटे कोन्नि कोट्ला, वेल कोट्लु खर्च कींतम इंजर मंतेर गवर्नमेंट। नेंडु स्वतंत्रम वात पजेगिरे बेसिक एमिनिटीज इत्तेके सौकर्यालकु, कनीस सौकर्यालकु माकुनु कल्पिंचर सेलूर, सीसर सेलूर। इत्तेके नेंडु मावा निधुलकु बेके सोंजर मंता? माकुन खाली अगा बजट नगा तोस्चर मंतेर। इद प्रभुत्वम इचोर सीता, तांगटल मोमोट वेले सीतम इंतेर, बती ग्राउंड लेवल तगा मात्रम नहक नगा रोडकु सेलवकने, कोन्नि 70-80 सालक नल रोडकु सेलवकने, ब्रिजी सेलवकने, माकु बेसिक एमिनिटीज ना मध्यम नडुम बतल आता इत्तेके नक्सलेट। महगा नक्सलेट प्रभावम जास्ता मता। नक्सलेट बतल कीतेर इत्तेके, नक्सलेट मानेके ऊरु अड्डुकुंतेर, रोड वाटवलिरकुन अड्डुकुंतेर, स्कूल्स बिल्डिंग्स इव सप अड्डुकुंतेर नक्सलेट। नक्सलेट गिरे माकुन वेले पजा उंदी 20-30 सालक पजा सोडिस्ता। ऊर नक्सलेट गिरे ऊरा स्वार्थम सूडतेर, बती मा भाषात लासी वड़कचुलूर नक्सलेट। मा संस्कृति गुरिंच वड़कमकी, धर्मत गुरिंच वड़कमकी। नक्सलेट गिरे स्कूल बिल्डिंग्स आयना इंजर वड़कमकी, रोड्स आयना इंजर वड़कमकी। रोड्स आते गिरे अवकुन अड्डकुंतेर वीर। वीर गिरे नक्सलेट नगा बोरैते मत्तेर, ऊर गिरे पेट्टुबड़ीदारुलक आंदिर। तोत्तुलके, केंद्र प्रभुत्वम, राष्ट्र प्रभुत्वलकुन, मुख्यमंत्रुलकुन, प्रधानमंत्रुलकुन तोत्तुगा व्यवहरिंचवलिरे नक्सलेट नगा कुंता मत्तेर। ऊर बतल कीतेर इत्तेके, इगटा धनालकु, वनरुलकुन बव अइते मंता, अवकुन वोयन लासिने वीर समदिर काम कीतेर। माकुनु अगा नक्सलेट नगिरे जकन लासी, पुलिस नगिरे जकन लासी माकुने मुने कीतेर। नक्सलेट नगे सायवलिर बोर? माउरे। पुलिस नगे सायवलिर माउले। ते नेंडु बतल कीतेर इते, नक्सलेट उंदी बदैते निनादम अंदा, अद निनादम नामके वास्ते निनादम। नेंडु बगा सुधरे मातेर? छत्तीसगढ़ तगा रोज सासर मंतेर। मध्य प्रदेश, तेलंगाना, प्रति राष्ट्रम नगा नक्सलेट ना प्रॉब्लम मंता। इद बारी मंता? माकुन सुधरी कीवकनेने। नेंडु स्कूल्स बारी महगा कीसेर सेलुर? स्कूल्स आई सेले ते नेंडु नेंडु निरुद्योगुलकु मंतेर, बच्चुला निरुद्योगुलकु मंतेर। स्टडी सर्किल एर्पाट कियाना। नेंडु उटनूर तगा स्टडी सर्किल एर्पाट कियाना, आदिलाबाद नगा स्टडी सर्किल एर्पाट कियाना। यूपीएससी आई, ग्रुप 1, ग्रुप 2 आई, बैंक्स आई, टीचर्स आई, प्रति कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपेर आयन लासी स्टडी सर्किल आदिलाबाद नगा, उटनूर तगा, आके आसिफाबाद नगा, निर्मल, मंचिराल, तेलंगाना व्याप्तंगा आयो, भारत देशम व्याप्तंगा स्टडी सर्किल एर्पाट कियाना। बद दूसरो जातितकु स्टडी सर्किल मंता, समदी मंता। नेंडु परिश्रमलकु एर्पाट कियाना। नेंडु इगे उटनूर आई, मावा भारत देशम नगा बगगिरे ट्राइबल प्रांतलकु मंता, गोंडवाना प्रांतलकु नगा परिश्रमलकु एर्पाट कियाना, परिश्रमलकु एर्पाट कियाना। अव परिश्रमलकु एर्पाट किसेसरु। परिश्रमल एर्पाट कीतेरे कादु, हैदराबाद, दिल्ली एर्पाट कीते मरट अगा सोनबट। अगैर माकु रिजर्वेशन बते सेले। नेंडु इतलु महिलालकु, मुख्यंगा महिलालकुन गिरे बवैते कामकु मंतंग, उपाधि आई, अवकुनु रिजर्वेशन आई, एसटी तगा रिजर्वेशन तगा महिलालकुनु अवकुन गिरे दृष्टि कीवल अवसरम मंता। नेंडु गोंडी भाषा इत्तेके, गोंडी भाषा इनके इंग्लिश करिसर मंताड़ ते इंग्लिश माकु अवसरम सेले नहक नगा। करिवल मंता ते डिग्री, पीजी, इंटर तक करीर, बते आयो। बती नेंडु इंग्लिश बहन अवसरम करिवल मंतयो, गोंडी भाषात करिवल अवसरम मंता। नेंडु गोंडी भाषा यूनिवर्सिटी तगा मंदना। नेंडु गोंडी भाषा ओकटी ताते टेंथ, इंटर, डिग्री, पीजी एवनल मंदना। बारी इत्तेके इद पड़ना भाषा आंदु। गवर्नमेंट ना बाध्यता आंदु। नेंडु गवर्नमेंट तेलुगु भाषातकुनु फंड सीसर मंता, हिंदीतुन फंड सीसर मंता। इंग्लिशुन नेंडु फॉरेन लैंग्वेजेस, इफ्लू इंजर मंता, इंग्लिश यूनिवर्सिटी मंता हैदराबाद ना। बारी? उर्दू यूनिवर्सिटी मंता, नेशनल आजाद इगे उर्दू यूनिवर्सिटी मंता, इन प्रति, संस्कृत यूनिवर्सिटी मंता, तेलुगु यूनिवर्सिटी मंता। मजे गोंडी यूनिवर्सिटी बारी सेले? गोंडी यूनिवर्सिटी बारी सेले? गोंडी लैंग्वेज यूनिवर्सिटी बारी सेले? अनि बारी इम्प्लिमेंट कीसेर सेलुर? नेंडु गोंडी भाषा वेल्ले अवसरम मंता। नेंडु 12 मिलियन्स प्रजलु गोंडी भाषा वड़कसेर मंतेर। ते नेंडु आईटीडीएस आई, कमिशनर्स, ट्राइबल वेलफेयर कमिशनर्स मंतेर, मिनिस्टर्स मंतेर, ट्राइबल मिनिस्टर्स मंतेर। नेंडु मिनिस्टर्स तगा गोंडी भाषा मंदना कंपल्सरी। अदु बतलु, ट्राइबल मिनिस्ट्री तगा तेलुगु, इंग्लिश तरवाता, उर्दू तरवाता गोंडी भाषा मंदना। मजे मिनिस्ट्री बतल कीसेर मंता? ट्राइबल वेलफेयर्स डिपार्टमेंट बतल कीसेर मंता? सेंट्रल गवर्नमेंट बतल कीसेर मंता? भाषात पुरो बगा माकु फंड केटाइंचर मंता? बगन केटाइंचर सेले। नेंडु मा भाषात लासी सपरेट इंस्टीट्यूट दोसना, गोंडी भाषा डेवलपमेंट लासी सपरेट इंस्टीट्यूट दोसना। नेंडु गोंडी भाषा इनवलु सिंधु हरप्पा नागरिकता बदैते मंतयो, अगटलु मावा चित्र लिपुलकु बवैते मंतंग, अव गोंडी भाषाते मंता। नेंडु गोंडी भाषाते मंता अंते तानु, अवकुन मरटु। इद गवर्नमेंट ना बाध्यता आंदु, गवर्नमेंट ना काम आंदु। बदैते सेंट्रल गवर्नमेंट नगा, स्टेट गवर्नमेंट नगा लिंग्विस्टिक डिपार्टमेंट मनंता, भाषा डिपार्टमेंट मनंता, सांस्कृतिक डिपार्टमेंट मनंता, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट मनंता। इद मावा चरित्रतुनु रिसर्च कीसी, आर्टिकल्स रूपम नाई, बुक्स रूपम नाई, यूनिवर्सिटी तगा, इंस्टीट्यूट नगा इद गोंडी भाषातुनु गुरिंची रिसर्च। इद बस्केडा आंदु, गोंडी भाषा बस्केडा आंदु, असल गोंडी भाषा पड़ना इंतेर ते खरल पड़ना आंद की ऊना आंद की, तेन गोंडी भाषा वड़कवल अवसरम मंता की सेले, इम्प्लिमेंट कीवल मंता की सेले, तेन निधुल सीवल अवसरम मंता की सेले, तेन डेवलप कीवल मंता की सेले, असल गोंडी भाषा वड़कोलिर प्रजलक मंतेर की सेले, ऊरा इंटरेस्ट बतल मंता, गोंडी भाषा वड़कोलिरा, पब्लिक ना इंटरेस्ट बतल मंता, ऊर बतल इंतेर। तान गुरिंची प्रभुत्वालकु उंदी कमिटी वाटाना, कमीशन वाटाना, इंक्वायरी कियाना, रिसर्च कियाना, गोंडी भाषालकना डिक्शनरी तयार कियाना, गोंडी भाषालकना चरित्र लिखि कियाना, गोंडी भाषाते आने कथालक लिखि कियाना, कथालकु, ऊरा स्टोरीज, पेनकुन गुरिंची गोंडी भाषाते लिखि कियाना। नेंडु बचले पेनक मंता, बचले मावा रकरकालकना संस्कृति कार्यक्रमालक मंता, अवकुन गुरिंची गोंडी भाषाते लिखि कियाना। नेंडु मिमेटु इंग्लिश ने कींतिड़ते कीमटु, तेलुगुते कींतिड़ते कीमटु, हिंदीते कीमटु, माकु अभ्यंतरम सेले। बती गोंडी भाषा नेंडु बचले राष्ट्रालक नगा वड़कवाल गोंडी भाषा, ऊर आत्मा रोपडल वासेर मंता अदु भाषा इनवालु सहजंगा नेंडु प्रकृति परंगा येतुन दातु, मरद दातु, वडी दातु, नेंडु आबर दातु, पिरदुन दातु, इदु गोंडी भाषा इनवालु सहजंगा पुट्टता उंदी। नेंडु इट्टेगिरे बाव गोंडी भाषा वड़कंता। आतलु सहजमैन भाषातुन नेंडु मरट गिरे वड़कसेर मंताड़ बती, गोंडी भाषातुन वड़कसेर मंताड़ बती, प्रभुत्वम ना बाध्यता आंदु। नेंडु मरट रक्षण कीसेर मंताड़, प्रजलकु गोंडी भाषा ना रक्षण कीसेर मंतेर, नार नाटे रोनु गोंडी भाषा वड़कसेर मंतेर बती गवर्नमेंट बदल कियाना। सेंट्रल गवर्नमेंट आई, स्टेट गवर्नमेंट्स आई, नेंडु तेलंगाना प्रभुत्वम आई, आंध्र प्रदेश प्रभुत्वम आई, ओरिस्सा, झारखंड, तमिलनाडु, इन मध्य प्रदेश समदी प्रभुत्वालकु बदल कियाना इतेके असेंबली तगा बिल पास कियाना इदु। गोंडी भाषातुनु एनिमिदव शेड्यूल ता चेर्चना इंजरे बिल पास कीसी असेंबली, प्रति असेंबली तगा, मध्य प्रदेश असेंबली बिल पास कियाना, तेलंगाना असेंबली बिल पास कियाना, बारी इतेके नेंडु लमड़कुनु बंजारा भाषा तगा एनिमिदव शेड्यूल ता चेर्चना इंजरे, इगे मावा तेलंगाना प्रभुत्वम गिरे बिल पास कीता, अनि सेंट्रल गवर्नमेंट सार कीता। मति मावा गोंडी भाषातुनु सार कीचेले। एनिमिदव शेड्यूल तगा इगे तेलंगाना असेंबली तगा बिल पास कीसी सार कीचेले। बारी सार कीचेले इतेके मावोर इगे वड़कसेर सेलुर। अदु गोंडी करितेके बतल वांता। इंग्लिश करियाना, हिंदी करियाना, तेलुगु करियाना, मा गोंडी तोड़सो बतल वांता इंजरे मावोर नेग्लेक्ट कीसेर मंतेर। अदु गोंडी भाषातुन नाग वड़कसेर सेलु। अदे लमड़क असेंबली ता वड़कंतेर, पार्लियामेंट ना वड़कसेर मंतेर। ऑलरेडी रीसेंट गा वोर रामचंद्र नायक बोरो MLA, डिप्टी स्पीकर गा पदवी सीतेर। वोर ऑलरेडी असेंबली तगा बिल पास कीतो, मुमटगा सेंट्रल गवर्नमेंट ना सार कीतो। मंजे इद काम बोर कियाना? मावोर कियाना, किसेले। असेंबली तगा वड़कन लासी, असेंबली तगा बिल पास कियाना लासी प्रयत्नम कियाना, किसेले। लमड़क कीसेर मंते। मंजे लमड़कु निदांटी वातुरूर, असेंबली तगा बिल पास कीसेर मंतेर। मंजे माकु मंजे गोंडी भाषा ता इंपॉर्टेंस, गोंडी भाषा ता गौरवम, असलु गोंडी भाषा ई शेड्यूल तगा वातेके बतल इनवाल माके अर्थम आसेसेले, माके करे मासेसेले। इतेके नेंडु गोंडी भाषा वड़कतेके नेंडु तेलुगु बहान वड़कसेर मंतेर। प्रति पुस्तक नाग तेलुगु वासेर मंता, इंग्लिश वासेर मंता, इनके नेंडु ऐप मंता फोन दगा। इनके मी सेवा तगा सोते गिरे, मी सेवा आई, बैंक नगा आई, नेंडु मावा बाईकु नार नाटे कोया भाषा वड़कसेर मंता। अवकुन तेलुगु वायो, हिंदी वायो, इंग्लिश वायो। मंजे मरटु सिटी तगा आदिलाबाद आई, उटनूर आई, हैदराबाद सोतेके इंग्लिश वड़कवायो, तेलुगु वड़कवायो, हिंदी वड़कवायो, बदे वड़कवायो। मंजे मावा भाषातुन गिरे एनिमिदे शेड्यूल तगा सेर्सतेके, नेंडु ऑटोमेटिक अदु मी सेवा तगा गिरे इदु भाषा मनंता। मी सेवा तगा भाषा मनंता। इनके ऐप्स मंता, इनके फोन दगा प्रति ऐप्स मंता, यूट्यूब मंता, फेसबुक आई, इव बवैते स्मार्टफोन्स नगा मंता गो। इदु सोशल मीडिया तगा गिरे गोंडी भाषा मत्तेके ऑटोमेटिक माकु करियुरुकुनिंग करे मंता नेंडु। नेंडु बतल सिस्टम वाता इतेके इंग्लिश नालु गोंडिते अनुवादम कीवाल गिरे उंदी वाता। इंग्लिश नालु तेलुगुते, तेलुगुते मराठीते हीनु अनुवादम कीवाल गिरे इनके ऑलरेडी यूट्यूब नगा आई उंदी ऐप्स गिरे वाता। काबट्टी तान लासी मावोरकुनु नहक नाग मनवलीर, नेन केड़ांग नाग मनवलीर, खेती काम कीवलीरकु, मूरा, कोंदा मेहवलीरकु बोरैते मंतेर मावोर प्रजलकु, करिमेक उरकुनु इदु वेले उपयोग पड़ंता, करितुरुगी वेले उपयोग पड़ंता, रक्षण कियन लासी। नेंडु सेपरेट तेलंगाना प्रति असेंबली, सेंट्रल गवर्नमेंट इदु गोंडी ऐप ओपन कियाना अनि डेवलपमेंट कियान लासी, नेंडु ट्रांसलेट कियान लासी, इनके प्रति भाषा मंता तान गोंडिते ट्रांसलेट कियान लासी, सेंट्रल गवर्नमेंट GO, अगा पार्लियामेंट ना GO पास कियाना, एनिमिदव शेड्यूल ता चेरसन लासी, पार्लियामेंट ना बिल पास कियाना। बिल पास कितेके अदु ऑटोमेटिक माकु निधुलकु वांता। तेन गुरिंची माकु अवगाहना सेल्ले। नेंडु तेलुगु भाषा इनवल 50-60 सालकुनाल इदु इम्प्लीमेंट कीतेर। उर्दू तानक मोदल मत्ता, इंग्लिश गिरे ब्रिटिश वात पजा मत्ता। नेंडु मरटु पड़नूर इंजर मंताड़ते मरटु, मावा मरट इनके, मावा भाषा महगा वातेके, नेंडु तमिलनाडु तगा, तमिलनाडु सोतेके, दुसरूर बोरे सोने तमिल वड़कना सेल्ते ऊर अगा केर कियुर। ऊर अचोर तमिलनाडु वालेरकुन गौरवम मंता। नेंडु मंजे मा गोंडी भाषातु बोरैते गोंडी वड़कसेर मंतेर, ऊरकुन लज्जा वासेर मंता, लज्जा। गोंडी भाषा, कोया भाषा वड़कले लज्जा मासेर मंतेर। बाहरी सोतेके मम्मोडु चुडुर इंतो, मम्मोडु चुडु कायम। नेंड गोंडी भाषा इतेके तेलुगु, संस्कृत, हिंदी, इंग्लिश, ई भाषांतेर मोदोल पुड़ता। नेंड सिंधु हरप्पा नागरिकता इंतेर। अद नागरिकता ता, अद मावा चरित्र मंता, अगा मा भाषाते लिहिकिसी मंता। नेंड लमाडकना भाषाते लिहिकिसी सेले, तेलुगुते लिहिकिसी सेले, मराठीते लिहिकिसी सेले, उर्दूते लिहिकिसी सेले, इंग्लिश नगिर लिहिकिसी सेले। नेंडु सिंधु हरप्पा नागरिकता तगा लिहिकिसी लिपि बदैते मंतयो, तमिल भाषाते लिहिकिसी सेले। नेंडु इंग्लिश भाषाते लिहिकिसी सेले, हिंदी भाषाते गिर लिहिकिसी सेले। आनि तेलुगुते गिर लिहिकिसी सेले। मावा गोंडी भाषाते लिहिकिसी मंता, असके बसके कोन्नी वेला सवालकने मावा भाषाते चित्रलिपुल लिहिकिसी मंता। मरि चरित्र अचोर डगुर चरित्र मंता, माउरकु टावसेले, माउर करितुर ऊर गिर, माउर गिर टावसेले। तेना वैल्यू बचोर मंता इनवल टावसेले। गोंडी भाषा वड़कते बतल वांता उपाधि? अरे गोंडी भाषा वड़कतेके उद्योगालक वांता, टीचर उद्योगालक वांता, लेक्चरर उद्योगालक वांता, आईएएस एग्जाम लिहिके वच्चु मरट, आईएएस मावा गोंडी भाषाते इनके लिहिके वच्चु। बारे आईएएस आयुर, ग्रुप 1 ऑफिसर बारे आयुर? ग्रुप 1 बारे ऑफिसर आयुर, एमआरओ, एमपीडीओ, माउर बारे आयुर? आयवच्चु, बारे आयवच्चु। नेंडु अके नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स गारो, खासी लैंग्वेजक मंता, अव लैंग्वेज गिरे एट्थ शेड्यूल नगा चेर्सीतेर, नेंडु प्रोफेसरक मंतेर, डगु डगु प्रोफेसरक मंतेर, आईएएस ऑफिसर्स मंतेर, आईपीएस ऑफिसर्स मंतेर, यूनिवर्सिटी नगा प्रोफेसर्स मंतेर, ऊरा भाषा सेपरेट यूनिवर्सिटी नगा लैंग्वेज मंता। नेंडु तान लासी मरट बारी वड़कसेसलवाट? गोंडी भाषातुन एनिमिदे शेड्यूल ना चेर्चना इतेके वड़कन लासी माकु बतई खर्च सेल्लेकी। मरट वड़कतेके माकु बतई खर्च सेल्ले, मावा बतई खर्च आसेर मंता बतल? तेलंगाना असेंबली तगा बिल पास कियना इंजर वड़कना इतेके माकु बतई खर्च आयवल मंता बतल? हाँ? कोत्ता खर्च आसेर सेल्ले, बतई, मावा बतई अवमानम आसेर मंता बतल? तान लासी बारी वड़कसेसलविट मिमेट? कंपलसरी गोंडी भाषातुन करितुर आई, करिमेके ऊर समदिरे गोंडी भाषातुन मिमेट एनिमिदे शेड्यूल ना चेर्चना, असेंबली ता बिल पास कियना, पार्लियामेंट ना बिल पास कियना इंजर मिमेट वड़कना। बारी वड़कसेसलविट? तेलुगु करी बचजल तेलुगु करिकिट, बचजल इंग्लिश करिकिट? दूसरो जाति ता भाषातुन मेट बचले, ऊर पोरो बचजल डिपेंड मेट मनकिट? मीक चरित्र मंता, मीक भाषा मंता, संस्कृति मंता, धर्म मंता। मेट बचजल, कोन्नी हजारों सालक आता, मिमेट दूसरो जाति ता धर्मत पोरो, दूसरो जाति ता भाषात पोरो, दूसरो जाति ता संस्कृतित पोरो, बचजल डिपेंड मनकिट मिमेट? हाँ? मंजे तान गुरिंची मेट वड़कवेसोतेके, नेंड कोन्नी मावा गवर्नमेंट नगा बदैते निधुलक मंता गवर्नमेंट काम आंद, मरट वोट वाटसे मंतट इतेके मावा भाषातुन रक्षण कीवल गवर्नमेंट ना मुख्यमंत्रुलकना प्रधानमंत्रुलकना काम आंद, बारी काम आंद इतेके मरट पुस्केसेसलवाट, मरट वड़कसेसलवाट, मरट वड़कसेसलवाट। गोंडी भाषातुन मरट एनिमिदे शेड्यूल ना चेर्चटु, नेंड गोंडी भाषातुन यूनिवर्सिटी नगा वाटटु, सेपरेट कोर्स वाटटु, गोंडी यूनिवर्सिटी, गोंडी भाषा यूनिवर्सिटी एर्पाट कीमट इंजर वड़कटु, मरट बारी वड़कसेसलवाटु, ताना वैल्यू करेमासेसलके माकु। नेंड सोने मंता बती, सोने तुन सोने इंजेसलवाट मरट, गोंडी भाषा, तेना इंपॉर्टेंस बचले मंता इनवल मरट वड़कसेसलवाट, मरट वड़कवेहोतेके तेलुगु वाले वड़कोर, इंग्लिश वाले वड़कोर, हिंदी वाले वड़कोर। तेलुगु तुन डेवलप कियना इंजर तेलुगु वाले वड़कंतोर, हिंदी तुन हिंदी वाले डेवलप कियना इंजर वड़कंतोर बती, मरट गोंडी वड़कवलीरु, मरट बारी वड़कसेसलवाटु? महगा बतल लोपम मंता नेंडु, गोंडी भाषा वड़कन लासी, कनीसम वड़कवल, वॉइस रूपम नगिर वेहचेसलवाट इतेके महगा बचले असमर्थता मंता, बचले महगा रोपो तान पोरो गौरवम मंता इनवल करेमासेर मंता। नेंडु मिमेटु समदिरे बोर गिरे कंपलसरी गोंडी भाषातुन एनिमिदे शेड्यूल ना चेर्चना इंजरे, प्रति करितुर ऊर करिमेके ऊर गिरे वड़कतेके चोकोट मनंता। नेंड बारी इतेके मा वॉइस इनवलु दिल्ली प्रपंचम नगा सोडियंता नेंड। अद सोडितेके बतल आंता इतेके प्रजलक नगा गोंडी भाषा पोरो इच्चोर वीरा मंता, तेन कंपलसरी असेंबली तगा कियना, तेना वैल्यू मंता, तेन डेवलप कियना इंजरेने, मरट तलकवेसोतेके बोरे बतंग सियुर। नेंडु गोंडी भाषाता बचले अवसरम मंता इतेके नेंडु हिंदी, इंग्लिश, उर्दू बहन मंतयो, तान गटल गिर मावा डगुर वैल्यू मंता। तान लासी गवर्नमेंट पर मरट ओत्तिडी तरना, बोर गिर मनी, बद्दे गवर्नमेंट मनी, गोंडी भाषात लाटी सेपरेट एनिमिदो शेड्यूल तगा एरसन लासी मेट समदिरे ओत्तिडी कीतेकेने चोकोट मनंता। मिमेटु सेलते नेंडु गोंडी भाषा तगा एनिमिदो शेड्यूल तगा चेर्सितेके नेंडु टीचर्स आई, पंचायत सेक्रेटरी आई, एमबीबीएस आई, इंजीनियरिंग आई, प्रति बैंकिंग नगा आई, मरट गोंडी भाषाते वड़कवच्चु, गोंडी भाषाते अक्षर मनंता। माके चोकोट मनता कि, माके उपाधि उद्योगाल्क पेरगंता कि, मावये मा उद्योगाल्क पेरगंता कि, नेंडु कलेक्टर गिरे गोंडी ते वड़कंतोर। ओरु मुख्यमंत्री की गोंडी ते वड़कंतोर, प्रधानमंत्री की गोंडी वड़कंतोर। नेंड सॉफ्टवेयर रंगम मंता, सॉफ्टवेयर की गोंडी भाषा ते मरट तयार कियवच्चु कि, गवर्नमेंट तयार कियंता कि, म्हणजे इतर लासी मिमेट बारी काम कीसेर सेलिट, मिमेट बारी वड़कसेर सेलिट। तेना वैल्यू करे मासेर सेले। वीर वरोर इव्विर वड़कंतेर तो ऊरकु बतल टावा मंता रा, ऊर पिसलिर मंतेर। वीर काम सेले, धंधा सेले, गोंडी भाषा ता एनिमिदो शेड्यूल ता चेर्सना इत्तेके, माक बतल काम सेले, माक बतल काम सेले, धंधा सेले। ते तेन लासी मेटु, तेना बोन्कैते टावा मंता ऊरकुन गुरिंची मेट करी कियाना। गोंडी भाषा मीकु टावा सेलेके, वैल्यू टावा सेलेके, करी कियाना गोंडी भाषा ता चरित्र बतल मंता। नेंड राजली, राजवाड़ा सोडिता, मावा पेनकु गोंडी भाषा ते पेनकु वड़कता। अद भाषा तुन मिमेटु एनिमिदो शेड्यूल ता चेर्सना इंजरे, मिमेट बारी वड़कसेर सेलविट इत्तेके, मिहिका ताना वैल्यू सेले, मिमेट करितीट गोंडी, तेलुगु करिसी मीकु, तेलुगु वेल्लेन जोरते वासेर मंदर, इंग्लिश गिर वेल्लेन जोरते वासेर मंदर। बती गोंडी गिर वड़कसेन मंतीट असके, गोंडी भाषा तुन गिर एनिमिदो शेड्यूल्स ना चेर्सना इंजर कंपल्सरी वड़कतेकने, नेंड यूनिवर्सिटी लेवल तगा, प्रति डिपार्टमेंट नगा, नेंड हेल्थ मंदवच्चु, बिजनेस मंदवच्चु, इंजीनियर, इरिगेशन मंदवच्चु, प्रति डिपार्टमेंट ना गोंडी भाषातलासी, मावा भाषा मंते। नेंड उर्दू, ऊरा जनाबा सेले, बताई सेले, ऊरकु उर्दू पाठशाला मंता नेंडु। नेंडु उर्दू पाठशाला मंता। इंग्लिश वड़कवलिर जाति आयो मावा, बगटा इंग्लैंड ना वड़कवल भाषातुन मरट इगे, ऊर मावा तलात पोरो वाड़सी मरटु ऊरु रक्षण कीसेर मंतट। नेंडु हिंदी वड़कसेर मंतेर, हिंदी मावा भाषा आयो, मावा जाति आयो, हिंदी वड़कवल। तेलुगु मावा जाति आयो, तेलुगु वड़कवल। नेंड तोल्लेने पेनकु मावा बचले तेलंग पेनकु मराठा पेनकु असकेने तूस्तेरु, बोना वोन तूस्तेरु। यादितलु, यादितगा वाटता पजेने तूस्तेरु। तेलुगुरा तेलुगु, मराठालेर मराठा, बोना वोन पेनके तूस्ता पजा। मीकु वेल्लेने तान पोरो वेल्ले इंटरेस्ट मंता, तेलुगुत पोरो, हिंदीत पोरो, इंग्लिश करियाट मिमेटु, वेल्ले करियाट अवकुन पोरो गिरे, करियाट बती गोंडी भाषात पोरो गिरे मिमेटु, कंपल्सरी, तेन पोरो समदिरे वॉइस तलकना, वॉइस समदिरे वेहना, समदिरे वेहतेकेने चोकोड़ मनंता, सेले इत्तेके नेंडु मरटु बचले, मीवा मिमेट एतकिस्ते गिरे, नाडिता उपयोगम सेले। मीवा मिमेट समाजम एदगलागर, समाजम लासी मेट वड़कवे सोतेके, नेंडु समाजम अस्तित्वम, मावा गोंडी अस्तित्वम बदैते मंतायो, भाषा अस्तित्वम कनुमरुगु आंता, मावा मरटु कीसेर मंतट। नारनाटे रोन वड़कसेर मंतट गोंडी भाषा बती, बाहरी मा वॉइस वेस्ट चेसलट, मावा आत्म गौरवम इनवल बगा मंता इत्तेके मरट भाषा वड़कवड़गा मंता। नेंड तेलुगु वड़कसेर मंतेर, उर्दू वड़कसेर मंतेर, इंग्लिश वड़कसेर मंतेर इत्तेके ऊर आत्म गौरवम, दूसरोर बोरे बता इंतेर। गोंडी वड़कते, कोया भाषा वड़कतेके दूसरोर बोरे बतल इंतेर इत्तेके। इत्तेके इन्निर, माक बतल कीवाल मंता ते। माक ऊरा, ऊर इत्तेके मावा बताई सोनवालिक सेले, मावा सोनवालिक सेले, वायवालिक गी सेले। गोंडी भाषातुन बते तेलुगुर रक्षण कीवलेर आयुर, हिंदी वालिर रक्षण कीवलेर आयुर, इंग्लिश वालिर रक्षण कीवलेर आयुर। नेट वेरी बोरे वड़कसेर मंतेर बतल? तेलुगु वालीरु गोंडी भाषात गुरिंची वड़कसेर मंतेर, हिंदी वालीरु गोंडी भाषात गुरिंची वड़कसेर मंतेर, इंग्लिश वालीर, मराठी वालीर, ऊरा भाषातुन ऊर डेवलप कियाला सूड़सेर मंतेर बती, नेंड गोंडवाना तगा, गोंड जात तगा पुटसी, नेंड गोंडी भाषा डेवलप कियाना इंजेर मेट बारी वड़कसेर सेलविटु। कंपल्सरी वड़कलागर, वड़कतेकेने चोकोड़ मनंता, वड़कवे सोतेके मात्रम नेंडु ओकटो तरगतलते 10वी, 11, 12, डिग्री, पीजी अवनलु गोंडी भाषाते आतेके नेंडु मावा माकु यूनिवर्सिटी मनंता, मा ऊरकुन बचले उद्योगल्कु मंता, नेंडु बारी इत्तेके इदु आत्मगौरवम विषयम आंद नेंडु। नेंडु दूसरो समाजु भाषात पोरो बसकैते उद्यमम कीतंगो, असकेन ऊरा भाषा, ऊरा समदि विधालगा डेवलप आतेर। नेंड मा वड़कवाल बोली बदैते मंतयो, भाषा बदैते मंतयो, 60-70 साल कनक तेलुगु गिरे ऑफिशियल लैंग्वेज मचले। ई उर्दू गिरे पजटले वाता, इंग्लिश गिरे पजटले वाता। ते नेंड ऊरु उद्यमाल कीतेर, वड़कतेर। गोंडी भाषातुन रक्षण कियना, नेंड गवर्नमेंट निधुल्क सियाना, गवर्नमेंट निधुल्क सियाना, नेंड महगटाल निधुल्क वोसेर मंतेर, अनि माकु भाषातलासी बारी निधुल्क सीसेर। मरटु तलकवे सोतेके ऊर बारी सींतेर, मरट पूसकिया लागर, गवर्नमेंट पूसकिया लागर। केंद्र प्रभुत्वम आई, राष्ट्र प्रभुत्वालकुनु, मा भाषातलासी, गोंडी भाषातलासी निधुल सीमटु। प्रति इनके पार्लमेंट जरगसेर मंता, पार्लमेंट नगा इनके ऊर नरेंद्र मोदी आई, इगे केसीआर आई, प्रति असेंबली तगा पार्लमेंट ना बिल दोसाट इंजर मरट वड़कवल मंता। नरेंद्र मोदी बोरैते मंतरो, ऊर नरेंद्र मोदी बीजेपी पार्टी तुनके मरट इनके पूसकियावल अवसरम मंता। नेंड मा भाषातुन बारी, गोंडी भाषातुन अगा एनिमिदव शेड्यूल ना बारी चेर्ससेर सेलवी। नेंड मावा वोट तलकले निम वायवाल अवसरम सेले, निम वोट तलकले महगा वायवाल सेले। बोरगिरे तेलंगाना बोरे, बवे पार्टी मनी, बवे प्रभुत्वालक मनी, मा वोट तलकले वायवाल सेले मिमेट। बारी इत्तेके मा लासी मिमेट काम कीसेर सेलविट। गोंडी भाषातुन नेंड एनिमिदव शेड्यूल ना पार्लमेंट ना बारी चर्चा कीसेर सेलविट। निन्नेतल पार्लमेंट ताकसेर मंता, मावुर गिर अगा पार्लमेंट नगा मंतेर, बती ऊर गिर गोंडी भाषात लासी वड़कसेर सेलुर, गोंडी बांट इंपॉर्टेंस बतल मंता तेनु लगा वड़कसेर सेलुर। असेंबली तगा वड़कना, मिनिस्टर्स उन वेहना, मुख्यमंत्रुलकु वेहना, अके प्रधानमंत्रिन वेहना, समदीरकुन मिनिस्टर्स उन वेहची पार्लमेंट ना बिल पास कीसना। पास कीसतके बाहरी वासी धरना कियाना, रैली कियाना, बारी कीसेर सेलुर। हाँ? म्हणजे मरटु वोट बारी वाटसे मंतट? वोट वाटसी दब रोन मंदन लासिन बतल मरटु? मरटु वोट वाटसी ऊरकुन डगुर कियान लासिन की? मरटु वोट वाटसी प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री कियाना, मा वनरुकुन दोपिडी कियान लासिन मरटु वोट वाटसे मंतट? हाँ? म्हणजे वोट वाटवल बारी, मरटु सुधरमायना। नेंड इलेक्शन टाइम नगा मीकु नव कींतोम, मीकु कींतोम इंजर वांतेर। म्हणजे गोंडी भाषातुन पार्लमेंट ना कींतोम इंजर बारी नरेंद्र मोदी वड़कसेर सेलुर, इके रेवंत रेड्डी बारी वड़कसेर सेलुर, समदीरे बारी वड़कसेर सेलुर नेंड? नेंड वोट नगा इंद्रवेली मीटिंग कीतोर, इंद्रवेली अचोर डगुर मीटिंग कीतोर, म्हणजे गोंडी भाषात गुरिंची बारी वड़कचिलुर? गोंडी भाषाते वड़कना, इगे मावा नाटे वातके मावा भाषाते वड़कना। नेंड इंद्रवेली तगा मीटिंग बारी कीतोर, म्हणजे अचोर डगुर रेवंत रेड्डी, अकेन बगाई मीटिंग किया मातकी। नेंड फर्स्ट मीटिंग इगे दलित गिरिजन आत्मगौरव सभा इंजर इंद्रवेली ता दोस्तोर। म्हणजे बारी दोस्तोर? अनि मुख्यमंत्री आतोर, नेंड मरुंगसेर मंतोर। भाषात गुरिंची तेलंगाना असेंबली तगा रेवंत रेड्डी गिर अगा बिल पास कीसी सार कियाना, म्हणजे मरट बारी वोट वाटतट ते, बारी मैस्तट ते रेवंत रेड्डिन? नेंड गवर्नमेंट बारी काम कीसेर मंता? मिमेट वोट ना टाइम ना वायवा महगा। वोट ना टाइम ना वायवा मिमेट। वोट ना बारी मीकुन डेवलप कींतोम इंजर वांतीट, नेंड इके बारी डेवलप कीसेर सेलुर? नेंड निरुद्योग युवता, नेंड करीतुर युवता, स्पेशल डीएससी माटन, नेंड आईटीडीए तगा खाली मंता, नेंडु तेलंगाना राष्ट्रम नगा एससी एसटी बैकलॉग पोस्ट मंता, आ पोस्ट कंपल्सरी भर्ती कियाना, कॉन्ट्रैक्ट उद्योगाल, सीआरटी, आउटसोर्सिंग, इवेकनगा मावुरे मंदना, स्थानिक उद्योगालकु बवैते मंतंग, आ उद्योगालकु ना मावुरे मंदना। नेंड गोंडी भाषा उद्यमालक, गोंडी भाषा टीचर्स मिमेट अपॉइंटमेंट कियाना। नेंड इंद्रवेली तगा अचोर डगुर सभा बारी दोस्तीट, मा अवसरम बतल मत्ता? नेंड इंद्रवेली तगा बतल अवसरम मत्ता नेंड? नेंड अद अवसरम सेलो, सोंजी निमेट बगाई मीटिंग कीसी मिमेट माइविट। इंद्रवेली तगा दोसी माइवाल बारीते? अनि मला माइत पजा मावा गोंडी भाषात लासी, नेंड इगे निरुद्योगुल बचरई मंतर, इगे यूनिवर्सिटी कींतम इत्तेट, इंद्रवेली तगा यूनिवर्सिटी कींतम इत्तेट, अद यूनिवर्सिटी गिर बेकेन आता? इत्तेके माइत पजा मिमेट पेरहके हंतेट। नेंड बचुरे नायकुलकु वांतेर, इंद्रवेली तगा, आदिलाबाद जिल्ला तगा स्टार्ट कींतेर। तेलंगाना वात पजा मावुरकुनु बोम्मिनेंदा खलास आता। नेंड नील्लु, निधुलु, नियामकालु। इवु येर वासेर सेले, निधुलकु वासेर सेले, नियामकालकु वासेर सेले। मूंद रंगालकनगा तेलंगाना पोराटम आता। अदु 10 सालकु अदु वेस्ट सोडिता, इगे गिरे माकु येर वासेर सेले, निधुलकु वासेर सेले, अनि उद्योगालकु वासेर सेले। ई मूंद उद्योगालकु वासेर सेले। निधुलकु इत्तेके, नेंड व्यवसाय रंगम लासी निधुलकु केटाइंचना, उद्योग रंगम, नेंड आईटीडीए व्यवस्था निर्वीर्यम आता, नेंड आईटीडीए व्यवस्था निर्वीर्यम आता। नेंड पावर्से सेले, आईटीडीए तगा निधुलकु सेले। वाते गिर अव निधुलकुन बेके दुसरो पकतकु सार कींतेर, सार कीसी नेंड रोड सेलवकना व्यवस्था मंता। सिंगल विंडो पावर्स बवैते मंता, सेक्टोरल व्यवस्था, नेंड प्रति सेक्टर, नेंड एमपीडीओ मनवकने डायरेक्ट लोन्स इयना। नेंड ट्राइकर लोन्स गिरे सीसेर सेलुर, ट्राइकर लोन्स गिरे सीसेर सेलुर, नेंड गवर्नमेंट वासी ट्राइकर्स लोन गिरे सीसेर सेलुर। अप्लाई कीतेर ऊर, लोन्स सेले। निरुद्योगुलु बोरैते मंतेरो कुटीर परिश्रमल एर्पाटु कियना, चुडु चुडु परिश्रमलकु एर्पाटु कियना, बती अव परिश्रमल गिरे नेंड एर्पाटु आसेर सेले। आईटीडीए तगा उद्योगालकु बैकलॉग बवैते मंतंगो, आ बैकलॉग पोस्ट भर्ती कियना, नेंड स्कूल्स ना बैकलॉग मंता, सीआरटी मंता, समदी बवैते मंतंगो बैकलॉग, समदी पोस्ट मावुर ट्राइबल आदिवासी तोड़सो भर्ती कियना। नेंड इगे बतल आसेर मंता इत्तेके मावुर बोरे पुसकीसेर सेलुर, बोरे वड़कसेर सेलुर। नेंडु सेंट्रल गवर्नमेंट नाई, समदी भारत देशम नगा बचले राष्ट्रालकना मावुर आदिवासुलकु मंतेर। नेंडु फॉरेस्ट इश्यू मंता, नेंडु ऊडवल पिर वातेकेन खतम, इगे मावुर फॉरेस्ट वालिर वासी ऊरकुनु गल्लां पीसी पासेरन ओसेर वोयवल, ऊरकुनु बोरे पुसकीसेर सेलुर। तेलंगाना, भारत देशम नगा बोरे ऊरकुनु गल्लां पीसी पाते गिर ऊरकुनु, मा बाईकुनु, दादाकुनु बोरे पाते गिर बोरे पुसकीसेर सेलुर। लैंड इश्यू मंता, रेवेन्यू भूमि बदैते मंता, तान गिर इंके फॉरेस्ट नगा, रेवेन्यू लैंड उन गिर फॉरेस्ट नगा ऐड कियन लासी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट प्रयत्नम कीसेर मंता। तेन गिर तेन गुरिंची बोरे वड़कसेर सेलुर। अहने लैंड इश्यू मंता, रेवेन्यू लैंड गिर ऑलरेडी टाइगर कॉरिडोर पोरो अद गिर सोडित ऑलरेडी। ते इतलु मापोरो करेमासी करेमावेकने मापोरो दौर्जन्यम ताकसेर मंता। नेंडु गवर्नमेंट इतकीसर मंता काबट्टी मरटु वॉइस, नेंडु वॉइस इतके मावा निरुद्योगुल गिरे मावुर बोरैते मंतरु, ऊर लासी कंपलसरी उद्योगालकु सियाना नेंडु गवर्नमेंट। मावा फिफ्थ शेड्यूल इतकेने सेपरेट नोटिफिकेशन वाटना ITDA तरपुन नेंडु समदी रंगालक नक समदी डिपार्टमेंट नक बैकलॉग पोस्ट बवैते मंतंगु, अवकुन भर्ती कियान लासी मरटु तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन आयोद मावा सेपरेट नोटिफिकेशन एजेंसी एरिया तुन लासी सेपरेट नोटिफिकेशन वाटाना, सेपरेट जॉब्स फिल अप कियाना। नेंडु जोनल व्यवस्था तत्तेर, आ जोनल व्यवस्था गिर माक संबंधम सेले। नेंडु तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन तत्तेर, अद माक संबंधम सेले। नेंडु फिफ्थ शेड्यूल तगा मावा माके सेपरेट नोटिफिकेशन वाटाना अंडी नी उद्योगाल भर्ती कियाना। तेनके निरुद्योग वेले करिसी मंतेर इनके 10th नल इंटर, डिग्री, PG, BEd, वेले करिसी मंतेर ऊर लासी गिरे बोरे वड़क सेरसलु। नेंडु केंद्र प्रभुत्वम बोरे पुसके सेरसलु, राष्ट्र प्रभुत्वम गिर पुसके सेरसलु। मावा उद्योगाल माक सीमटु, मावा निधुल माक सीमटु, मावा येर माक सीमटु इंजरे बोरे वड़क सेरसलु। तेन लासी मरटु वड़कवे सोतके पुसकीवे सोतके गवर्नमेंट गिर माकुन पुसकीयो, अटु केंद्र प्रभुत्वम पुसकीयो, इक राष्ट्र प्रभुत्वम पुसकीयो। काबट्टी इनके तेलंगाना वायवल असेंबली तगा कंपलसरी माकु नीलु, निधुलु, नियामकालु कंपलसरी तेलंगाना असेंबली तगा बिल पास कियाना, बदलु गोंडी भाषा तुंदी बिल पास कियाना। येरु प्रोजेक्ट कु, फिफ्थ शेड्यूल तगा प्रोजेक्ट निर्माणम मावा आदिवासुलकुनु उंडन लासी, सागु कियन लासी प्रोजेक्ट कु बिल पास कियाना। मलुंदी नियामकालकु, उद्योगालकु सेपरेट कैलेंडर तेंडना माकु। ट्राइबल एजेंसी एरिया तगा बोरैते मंतरु, ऊरकुनु job card, job calendar separate तेंडना, मा निरुद्योगुलकु बोरैते मंतरु, स्पेशल DSC आयवकने समदी डिपार्टमेंट सेपरेट नोटिफिकेशन वाटन। रिक्रूटमेंट, पुलिस आई, आर्मी आई, बैंकिंग आई, चलते समदी इनके इंडस्ट्रीज, हैदराबाद इंडस्ट्रीज तरवल आई। इगे मावा फिफ्थ शेड्यूल तगा इंडस्ट्री वाटना। असके मावा बवैते यूथ मंतेर, करिसेर मंतेर, ऊर वलसा संजर मंतेर। दूसरो राष्ट्रालकु नगा वलसा संजर मंतेर, नेंडु कांडीर बांडीरकु समदीरकुन रोतरकुन सुडकिसी होटलकु नगा काम किसेर मंतेर, यूथ गिर मावुर। ते नेंडु ईतल मावा वॉइस इनवल माराट गोष्ठी बदैते मंता, अद गोष्ठी वड़क सेसलवाट, प्रभुत्वालकुन पुसकी सेसलवाट, इनके नायकुलकुन के पुसकी सेसलवाट, मावा गोंडी भाषातुन एनिमिदी शेड्यूल ना चेर सट इंजर माराट पुसकी सेसलवाट। फिफ्थ शेड्यूल तगा सेपरेट नोटिफिकेशन्स वाटटु, माक तेलंगाना पब्लिक कमीशन तोड़सो संबंधम सेले। नेंडु फिफ्थ शेड्यूल तगा सेपरेट नोटिफिकेशन वाटटु उद्योगालकुन लासी आई, नेंडु ट्राइकर लोन्स आई, नेंडु एग्रीकल्चर लासी आई, नेंडु फिशरीज मंता तान गुरिंची आई, सेलतुंडे उपाधि लासी आई, सेपरेट महगा निधुल केटाइंची इम्प्लीमेंट कियाना। तान लासी गिर ऑफिसर्स काम कियाना। बती मरटु तलकवे सोतके, वड़कवे सोतके, नेंडु मरटे नष्टम आंतर, नेंडु ओड़कना टाइम नगा ऊर समदिरे वांतेर, माक ओट सीमट इंजे तलकांतेर, मरटु ऊर बतंग वेहांतेर, ममट हित कींतोम, अत कींतोम इंतेर बती, नेंडु बतलातितके, मैत पजा माकुन बवे की सेरसलो, नेंडु यूनिवर्सिटी कीवल बेचले अवसरम मंता, नेंडु मुख्यमंत्री वातोर, मोड यूनिवर्सिटी इतोर, अगा बासर इतोर, इंद्रवेली इतोर, आदिलाबाद इतोर, इतके ऊर पोर क्लैरिटी सेल माकुनु डाइवर्ट कीसेर मंतेर, मावा माइंड उन डाइवर्ट कीसेर मंतेर, माइंड गेम करसेर मंतेर, मावा सीयु सालकुन ऊरा ऊरु सुधरे मायन लासी माकुन माइंड गेम करसेर मंतेर। काबट्टी मरट गिर पूसकियल अवसरम मंता। निरुद्योग युवत, मुख्यंगा युवत, करितुरुड युवत, मावा फिफ्थ शेड्यूल ता मावा माक नोटिफिकेशन वाटन इंजर मरट कंपलसरी, मरटु उंदी GO पास कियन लासी असेंबली तगा आई, आके पार्लियामेंट नगा आई GO उंदी चट्टम कियन इंजर मरटु ऑटोमेटिक गा मरटु समदिरे तेन पोर वड़कवल मंता, तलकवल अवसरम मंता, सेल्लेते गेले पोराटम कीवल गिर अवसरम मंता। नेन पोराटम आई तलकवे सोतके बोरे मावा बेये गिरे करवस्तकेने गाटो सीनता इंजर इंतेर। ते तान लासी मरट गिरे तलकवे सोतके बोरे माक सीयुर। तान लासी कंपलसरी मरटु ई बवैते वेहचर मंतमु। नेंडु करितुरूरकु युवत कंपलसरी उद्योगम सियना, परमानेंट उद्योगालकु सेपरेट फिफ्थ शेड्यूल तगा गोंडवाना प्रांतम नगा फिफ्थ शेड्यूल तगा उद्योग नोटिफिकेशन वाटना। पुलिस गिरे सेपरेट नोटिफिकेशन वाटना, टीचर्स आई, इरिगेशन डिपार्टमेंट आई, एग्रीकल्चर आई, समदी डिपार्टमेंट नगा सेपरेट फिफ्थ शेड्यूल तगा नोटिफिकेशन वाटना, अनि ट्राइकर लोन सियना, अनि मा ऊर इंडस्ट्री, चुडु चुडु इंडस्ट्रीज बवैद मंतमु, अनि केतीदारल इरकुन, ऊरकुन गिरे बदैते इनके एलिनो प्रभाव मंता, नेंड एलिनो प्रभाव तगा पार्लियामेंट केंद्र प्रभुत्वम माकु सेपरेट निधुलकु विडुदल कियना, अनि फिफ्थ शेड्यूल तगा, मा फिफ्थ शेड्यूल तगा तेलंगाना प्रभुत्वम गिरे सेपरेट निधुलकु विडुदल कियना। बारितके दुसरो समाजु अलगु, अनि मावा समाज अलग। बारितके मावा समाजु आर्थिकंगा पजा मंता, नेंड BC आई, OC आई, समदी समाजु ऊर आर्थिकंगा वेल्ले मुन्ने मंतेर। नेंड उद्योग परंगा आई, नेंड प्राइवेट बिजनेस परंगा आई, नेंड ऊरा रोहक सूडट, मावा रोहक सूडट। नेंडु दुसरो समाज ना रोहकु सूडट, मावा समाज ना रोहकु सूडट, ऊरा पिसवाल सूडट, मावा पिसवाल सूडट। ऊरकुन गिरे मा बरोबर सूडकट इतके इदु करेक्ट आयो। नेंड बारितके तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमिशन बदैते मंता, उद्योग रिक्रूटमेंट बवैते कीसेर मंतयो, ऊरकुन गिर मा बरोबर सूडसेर मंतेर। मजे मावा करेक्ट सेल्लेके, ऊर आर्थिकंगा डेवलप मंतेर, राजकीयंगा डेवलप मंतेर, नेंड मीडिया की परंगा समदी रंगालकनगा ऊर डेवलप मंतेर। पेरसां पेरसां बिजनेस कंपनी मंता, नेंड मावा समाज नगा बिजनेस कंपनी सेल्ले, आर्थिकंगा बोरे डेवलपमेंट सेल्लु, राजकीयंगा बोरे डेवलप सेल्लुर। नेंडु ईतल परिस्थिति मंता इतके ऊरु अनि माकुनु उंदी विधंगा सूडतेके नेंडु मरट अन्यायम आसेर मंतेर। नेंडु SC, BC, OC ऊरु आर्थिकंगा समदी रंगालकनगा डेवलप आसी मंतेर। नेंडु ST तगा, ST इनवाल बोरैते मंतटो मरटु ओकप्पुडु राजलिर मत्तड बती, अदि राज व्यवस्था सोंजी माकु नेंडु बतलाता इतके मनलेन, तिनलेन, उनले गिर माकु ईतल परिस्थिति वाता। काबट्टी तेलंगाना प्रभुत्वम गिरे सेपरेट एलिनो प्रभाव मंता, तेन लासी मावा फिफ्थ शेड्यूल तगा सेपरेट बजेट केटाइंचना अनि पार्लमेंट गिरे भारतदेशम नगा शेड्यूल ट्राइब्स बोरैते मंतेर ऊर लासी, ऊरकुन डेवलपमेंट लासी सेपरेट कमिशन वाटसी उंदी रिपोर्ट तलसी, ऊरकुनु अगा गिरे एलिनो प्रभाव मंता काबट्टी ऊरकुने सेपरेट बजेट तलसी वाटना, अस्केने नेंडु मावा ट्राइबल व्यवस्था गिरे डेवलप आंता। नेंडु बतल आसेर मंता इतके मावा निधुलकु दुसरू तिंजेर मंतेर, नेंडु डौक आसेर मंतेर, ऊर मावा निधुलकु तिंजेर मंतेर। नेंडु माकुन बतल आसेर मंता इतके नार नाटे गूसिंग नेंगसेर मंता। गूसिंग इतके, अव गूसिंग बतल कीसेर मंता। मावा समाजुन माकुने खराब कियन लासी, ई गूसिंग बतल कीसेर मंता इतके, महगा बगाइते निधुलकु मंतंगो, महगा बतलते मंतंगो, अवकुनु वोयन लासी वीर सहकारम कीसेर मंतेर। वोयन लासी सहकारम कीसेर मंतेर। नेंड आ ट्राइबल्स, आदिवासील्स बोरैते मंतेर, ऊरकु नष्टम आसेर मंता। नेंडु पब्लिक गिरे चैतन्यम आयवसतके, नेंड पब्लिक गिरे पूसकियवसतके, नेंडु मावा मरटे नष्टम आसेर मंता। नेंडु माउर करितुर कांडेर बचुरे मंतेर, ऊर करितुर कांडेर गिर मरट पूसकियवसतके, नहकनगा अवल बाबू गिर पूसकियवसतके, समाज गिर पूसकियवसतके, नेंडु मावा फिफ्थ शेड्यूल एरिया तगा माकु निधुलु इतके सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट अव निधुलकु वातंग अव मावा नार यवनाल यवना, मावा रोन यवनाल यवना, मावा नार यवनाल यवना, यवतेकेने मरट डेवलप आंतट। मावा निधुलकु पार्लमेंट नगा इचों कोटक इंजेर वेहंतेर, असेंबली नगा इचों कोटक इंजेर वेहंतेर बती, अदु नार नाटे यवसेर सेले, बारी यवसेर सेले इतके रोडकु सेले, नेटवर्क सेले, कम्युनिकेशन व्यवस्था सेले, बारी सेले, अव निधुलकु मावा नार यवनाल यवसेर सेले। नेंडु अधिकारुलकु आई माउर बोरैते मंतेर ऊर गिर नार नाटे यवसन लासी कीसेर सेलुर। ते मरट गिर तालकवल अवसरम मंता, प्रति नाहकनूर माउर गिर मावा निधुलकु बेंद आंदु। मीट बजेट सैंक्शन कीतिटु, असेंबली तगा बजेट सैंक्शन कीतिटु, पार्लमेंट ना बजेट सैंक्शन कीतिटु। मंजे बेंद मावा निधुलकु, मम्मड़ते ओट वाड़तम, मीकुन मायुस्तम, बती बेंद मा निधुलकु, बेंद वासेर सेले, बेंद मावा रोड वासेर सेले, बेंद मावा ब्रिज वासेर सेले, बेंद माउर कारितुर कांडेरकुन उद्योगलकु वासेर सेले, नेंड बेंद ट्राइकार लोनकु वासेर सेले, नेंड बारी परिश्रमलकु एर्पाट कीसेर सेलुट, मावा भाषातुन बारी इम्प्लीमेंट कीसेर सेलुटु, मावा कल्चर तुन बारी इम्प्लीमेंट कीसेर सेलुटु, मावा निधुलकु बेंद इनवल गिरे, मेमेटु नार नाटनूर गिरे पूसकेल अवसरम मंता। नायकुलकु वातकेने, ओटकु वातकेने पूसकेल इनवल सेले, इनके गिरे माकु पूसकेल हक मंता काबट्टी, कंपल्सरी पार्लमेंट नगा बेंद मावा निधुलकु, बेंद बच्चों वाता, बच्चोर सीसेर मंतिट। नेंड मरटु नार नाटे बदैते कीसेर मंतटो, अद्वेसे कंपल्सरी आगटल निधुलकु बवैते मंतंग अव कंपल्सरी। नेंड मरटु ओट वाड़तट इतके अगा बजेट पास कियन लासी, पास कीसी माकु रिटर्न सार कियन लासी, मरट ओट वाटसी ऊरकुन मायुस्तट। नेंड रिटर्न वासेर सेले, मा निधुलकु बारी वासेर सेले। नेंड भाषात लासी, कल्चर लासी, संस्कृति लासी, दुसुर राम पेनकु वेल्ले जलसत दाकांत। नेंड काटोडलिर, पाटललिर, देवरिर मंतेर, ऊरकुन जीतलकु सियाना नेंड। दुसुर समाज ना पेनक नगा देवरिर मंतेर, ऊरकुन जीतलकु महाना महाना जीतम वांता। नेंड मावा पेनक नगा काटोडलिर, देवरिर मंतेर, नार नाटे, ऊरकुन की जीतम सियाना की गवर्नमेंट, बारी सीसेर सेले ते। हाँ, फ्री गा मरट कीसेर मंतट। ओ दुसरो उत्ता उत्ता जागते मस्त ऊरकुन जीतलकु वासेर मंता। दुसरो समाज नगा पूजारक मा इतके अगा मंदिरक ना काम कीसेर मंतेर। ऊरकुन जीतलकु गवर्नमेंट सीसेर मंता। माकुन बारी सीसे सेले, मरट तलकसे सेलवट की। मरट की तलकना, मा कटोड़ा व्यवस्था पेनकु बोरैते मंतेर कीसेर मंतेर। ऊरकुन गिरे नेला नेला महाना महाना जीतम सियाना गवर्नमेंट। निधुल केटाइंचना, बारी केटाइंचे सेले। वनरुलकु हिगटल वोंतेर, ओटकु मावा वोसेर मंतेर, समदी कीसेर मंतेर, रिटर्न बारी सीसे सेलु। तेन लासी कंपल्सरी, मेमेटु समदिरे समाजनुर वड़कसी कंपल्सरी मरट गिरे चैतन्यम आयवसतके नेंडु पूसकियवसतके मात्रम मरटु वेल्ले अन्यायम आसेर मंता नेंडु इच्चों सालकु 55,000, 6,000 संवत्सरालकु अलग मत्ता बती इनकी डिजिटल युगम वाता काबट्टी समदी समाज मुन्ने सोंजेर मंता, मावा समाज वेल्ले पज्जा आसेर मंता काबट्टी कंपल्सरी मराटु समदी रंगालकु नांग मुन्ने सोनवाल अवसरम मंता, नेंडु करिवल गिर अवसरम मंता, मावा धर्मतुन गिर निवड़ि कीवल अवसरम मंता, भाषातुन गिर रक्षण कीवल अवसरम मंता। मराट रक्षण कीसेर मंता बती गवर्नमेंट रक्षण कीसेर सेले, नेंडु स्टेट गवर्नमेंट्स बवे रक्षण कीसेर सेले, नेंडु रक्षण कीवकने मावुर कैदेने गूसी वासी मावुरे माके मावा खराब कीसेर मंतेर, ईतुर गिर कोंदर मंतेर काबट्टी वीरकुन गिर मेर प्रजलकु नारनाटे बोरैते मंतेर ऊरकुन गिर मेर जाग्रता सूडवल अवसरम मंता नेंडु। कोंदर तोत्तुलुगा व्यवहरिंचेर मंतेर, माकु नष्टम कीसेर मंतेर, मावा धर्मतुनु, मावा भाषातुनु, निधुलकुन आई, डेवलपमेंटुन आई, समदितुनु डेवलप कीवकने मावुरु माके कोंदरु खराब कीसेर मंतेर, ऊर गिर मिमेटु प्रजल गिर गमनिंचल अवसरम मंता नेंडु। ईतुरु मावुरकुनु खराब कीसेर मंतेर, मा समाजन खराब कीसेर मंतेर काबट्टी, नेंडु ईतल व्यवस्था वासेर मंता काबट्टी कंपल्सरी समदिरे चैतन्यम आवल अवसरम मंता। अनि मावा बवैते मंता, अवकुन तलकल अवसरम मंता। नेंडु समदी समाज तलकसेर मंतेर, एससी वालीर गिर अंटी सोत्तेर, लमाडक सोत्तेरु, बीसी वालीर तलकसेर मंतेर नेंडु। बीसी वालीरु जनगणना कियना इंजेर तलकसेर मंतेरु। एससी वालीर तलकसेर मंतेरु। समदिर तलकसेर मंतेर, मरट बारी तलकसे सल वड़ते, मरट बता। मरट बतय पुक्यम ओट वाट माकी की, मावा माके, माक बदैते हक्कु मंतायो, राज्यांगम सीता हक्कुयो, तान मरट तलकसेर मंताट तप्पा नेंडु वीरा रोता बोरे तलकसेर सल मरट। रोताम बवे तलकसेसलोट काबट्टी कंपल्सरी इदु वायवल रोजकुनगा कंपल्सरी मावा निरुद्योगम सोडियाना, मावा करितरूरा बवैते नेंडु परिशान, नेंडु करिसी रिकम मंतेर नेंडु आ उद्योगालकु समदी भर्ती कियाना, इंडस्ट्रीस भर्ती कियाना, तरवाता ट्रैकर लोन्स भर्ती कियाना, गोंडी भाषात लासी निधुल केटाइंचना, इव समदी बवैते वेहवल आतायो, इवकुन लासी गिरे समदिरे कियाना, कियाना इंजेर मरा वड़काना इंजेरे, इचर वेस्ती समत कीसेर मंतोन। अनि गोंडी भाषा मराटु इगेने कीवल आयो। गोंडी भाषा इगेन कीवल आयो। असेंबलीतगा मुख्यमंत्री गोंडी भाषा दिनोत्सवम बारी कीसेर सेलुरु, मिनिस्टर्स बारी कीसेर सेलुरु, कलेक्टर्स बारी कीसेर सेलुरु, कमिश्नर्स बारी कीसेर सेलुरु गोंडी भाषा दिनोत्सवम? हाँ, नेंडु प्रधानमंत्री कियाना गोंडी भाषा दिनोत्सवम, सेंट्रल मिनिस्टर्स कियाना, सेंट्रल ऑफिसर्स गोंडी भाषा दिनोत्सवम कियाना, बारी कीसेसलु? हिंदी भाषा दिनोत्सवम कीसेर मंतेर, संस्कृत भाषा दिनोत्सवम कीसेर मंतेर, भवदी भाषाल दिनोत्सवम कीसेर मंतेर। नेंड मंजे मावा गोंडी भाषा दिनोत्सवम बारी कीसेसर? मरट पौरुल आयोड़ बतल इद भारत देशम नगा? वोट वाटसेर मंताट मरट। हाँ, इद मावा गोंडवाना भूमि आंदु। इद गोंडवाना भूमितगा ऊर डगु आतेर, अनि मावा भाषातुन वड़कसेसलु, मावा संस्कृतितुन रक्षण कीसेसलु। ऊर वड़कना की, प्रधानमंत्री वड़कना, मुख्यमंत्रुलकु वड़कना, मंत्रुलकु वड़कना, समदिरे वड़कना नेंडु। बेके सोत्तेर मंजे, बेके आता गौरवम? माकुन बतल गौरविंचेर मंतेर, वेविटु। प्रभुत्वालकु बतल गौरविंचेर मंता नेंडु, भाषातुन गौरविंचेर सेले, संस्कृतितुन गौरविंचेर सेले, मावा नेंडु डेवलपमेंटनु लासी बतै कीसेर सेलु। मंजे बतल इदि, बचों सालक इन मरट मनकट? बचों साल इनके मनकट मरट? बचों सालक इन मनकटु? गोंडी भाषा नेंडु स्वतंत्रम वासी, गोंडी भाषातुन गिरे मिमेट एनिमिदो शेड्यूलना चेर्च सेल बिटितेके, मरट बचों सालक इन मनकटु? नेंडु स्वतंत्रम वासी, मावा नाक नाक रोड सेले इत्तेके, बचों साल इन मरट पुस्की वकने मनकट? मालासी बोरे वड़कुरु। मालासी बोरे वड़कुर, माक बतल पहले मराटे वड़कलागा रसकेन महगा वांता। दुसरु मा गोंडी भाषा लासी काम कियुरु, रोडकुन लासी काम कियुरु, ब्रिजिन लासी काम कियुरु, निधुलकुन लासी काम कियुरु, उद्योगालकुन लासी काम कियुरु। नेंड मावान जागानगा दुसरु वासी उद्योगालकु, निधुलु, समदी दोपिड़ी कीसेर मंतेर नेंडु। मावा जागानगा मावा डेवलपमेंटुन पोरो, मीकुनु ट्राइबल्सुन डेवलप कींतम इंजेर वासी इगेट्रा निधुलकु, आईटीडीए निधुलकु, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट निधुलकु दुसुरु वासी उरा पेटी निहचेर मंतेर, रोक दोस्चेर मंतेर, डेवलप आसेर मंतेर, सिटीनगा, डगु डगु सिटीनगा रोक दोस्चेर मंतेर, बती मराट इगेन मंजेर मंताट। नेंडे ईतल ताकसेर मंता व्यवस्था काबट्टी कंपल्सरी मरट मुन्ने सोंदन लासी समदिरे कंपल्सरी पूस कियाना। अनि मरट मुन्ने सोंदना, पूस कीतेकेने, तलकतेकेने माकुन सींतेर काबट्टी कंपल्सरी इव बवैते वेहचेर मंतम अव कंपल्सरी समदिर तलकना। तलकतेकेने मरट माकु वायवल अवकाशम मंता काबट्टी गोंडी भाषा, मातृभाषा दिनोत्सवम संदर्भंगा वेहचेरे, इचोरे वेहचेरे, जय सेवा कीसेर मंतम, जय सेवा, जय गोंडवाना।